Bondzor, mèinoù. Repetade aprì mé. Dze si Rémi. Dze si Eliseo. Dze si Yvette. Dze si Sylvie. Dze si Vincent. É ara, repetade pai. Dze si Rémi. Te ti Eliseo. Dze si Eliseo. Te ti Yvette. Dze si Yvette. Te ti Sylvie. Dze si Sylvie. Te ti Vincent. Dze si Vincent. Te ti Rémi. Bien. Bon animachón. Ara comènse la seconda séanse. Pouzo! Ravaneun, comme l'on fé un peu de gavé di pastis, caille à bas pour le meur de la tortille, l'onze très soumise. Mais si presta mon décime. Ravaneun, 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 baille à mé ton cœur. Ravaneun, ravaneun, a malheureuse princesse blonde, arbelier de bleu velours, ni trésor la poussenti. Usance de notre chanson. Ravaneun, comme l'on fé un peu de gavé di pastis, caille à bas pour le meur de la tortille, l'onze très soumise. Mais si presta mon décime. Ravaneun, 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 baille à mé ton cœur. Rei, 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 a ravan tcheut a coute la conta, a no fèille da d'un épou, non en fa taco d'un dragon. Usance de notre chanson. Ravaneun, comme l'on fé un peu de gavé di pastis, caille à bas pour le meur de la tortille, l'onze très soumise. Mais si presta mon décime. Ravaneun, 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 baille à mé ton cœur. Renque vo, renque vo, avouì la bouta magique puissante, arrevée depuis à sauver, notre chère Ravaneun. Usance de notre chanson. Ravaneun, comme l'on fé un peu de gavé di pastis, caille à bas pour le meur de la tortille, l'onze très soumise. Mais si presta mon décime. Ravaneun, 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 baille à mé ton cœur. Ravaneun, comme l'on fé un peu de gavé di pastis, caille à bas pour le meur de la tortille, l'onze très soumise. Mais si presta mon décime. Ravaneun, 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 baille à mé ton cœur. Mèinoù, vo vo rapelade de ioù no sen arrevó lo cou passó dedeun la conta? Ouè, adon la conta pou continué. Su pe la valoda de Gressonèi, i comensemen de la Val d'Outa, restave an dzenta feuille que l'ayé non Ravaneun. Avouì signa mamma é lo reste de la fameuille passave lo sen ten a s'occupé di bitche é di queurtù. La maison de la feuilletta se trouvave dedeun un veladzo fran petchoù. Lo premì bor que se vèi can se comense a monté su pe la valada de Gressonèi. Un veladzo fran i pià di Mon Crabeun. Ravaneun l'è fran contenta de vivre sé. Can avètse un su, vèi la valada que porte ver lo Mon Rose. Can avètse un bo, vèi Djouiye é la groussa veulla de Pont-Saint-Martin. Un pi, sé a Perlo, lèi son fran de dzen monuman que lèi rapelon le conte di vioù di veladzo. En particulier, lo tsatì di Vallaise é lo tsatì Charles la fan sondjé. La signa imajinachón la pourte en dérì dedeun lo ten é fenque dedeun lo tsatì i restave la reutse fameuille di Vallaise. É comme dze vodrio porté de lon coteillón coloró, comme féjavon on cou le madame den le tsatì. É que dzen sarie de danché dedeun un dzen bal, pensave Ravaneun. Ravaneun, c'est qui ? An dzenta feuilletta avouì le pèi lon. Da dove viene Ravaneun? Ravaneun ven de Perlo. Perlo, c'est où ? I comensemen de la Val d'Outa. A Ravaneun piace il suo villaggio? Ouè, Ravaneun l'ame lo chen veladzo. Pourquoi Ravaneun aime-t-elle son village ? Perqué can aitse su vèi lo Mont Rose é can aitse bo vèi la Djouiye é la groussa veulla de Pont-Saint-Martin. Maintenant, nous allons coller les cheveux sur la tête de Ravaneun. Mettez sur le mur l'image de Ravaneun. Puis, à tour de rôle, avec les yeux couverts d'un tissu, chacun devra coller au bon endroit les cheveux, qui seront faits avec des bouts de fil de laine. L'enseignant va vous aider et vos camarades vont vous aider en disant : plus haut, plus bas, à droite, à gauche. Veur, veur, bo, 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 su, su, a gotse. Amodo! Mèinoù, ara djouièn i djoà di puzzle de la Val d'Outa. Avèitsade senque n'i inque avouì mé. Questa è la cartina della nostra regione, divisa in otto parti colorate, perché otto sono le Unités des Communes che ci sono in Valle d'Aosta. La Valdigne, Grand-Paradis, Walser, Mont-Émilius, Grand-Combin, Évançon, Mont-Cervin e, per finire, Mont-Rose. Ara, totse a vo! Diade capì lo poste justo pe betì lo boucón de cartón. Vo fio vére. La Valdigne, ioù n'a lo Mont Blanc. La Mont-Cervin, ioù n'a lo Mont Cervin. Aprì, la communauté Walser, ioù n'a Perlo, inque reste Ravaneun. Mont-Émilius, ioù n'a Veulla. L'Évançon, ioù n'a lo Mont Rose. Lo Mont-Rose, ioù n'a Pont-Saint-Martin é la to ioù Guillaume Tchapadzeleunna l'a clousì Ravaneun. Grand-Combin, é pe fenì, lo Grand-Paradis. Le-z-ale, na na na. La crita, na na na. Le corne, na na na. Le pià, ouè ouè ouè. Le pià son de mé.